Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus shiyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man fariha bidukhuli Ramadan haramallah jasadahu 'alan niran. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina syaqiyya wa la mahruma. Hadirin kaum muslimin mi dan ayah, mari sejenak geutanyoe bersama mengucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana nibak malam yang mulia nyoe, nibak tempat yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, geutanyoe dapat berkumpul kembali dalam nuansa syiar agama dalam Islam berupa dakwah menyambut kedatangan bulan suci Ramadan. Nibak malam nyoe, rayeuk that syukur geutanyoe kepada Allah di ateueh karunia nikmat rahmat dan sejahtera yang diberikan oleh Allah, sehingga mantong neubri kesehatan dan kesempatan kepada geutanyoe untuk dapat tahadir nibak acara-acara perayaan hari besar Islam yang lagée nyoe rupa. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe nibak malam nyoe antara satu sama lain beuneujadikan oleh Allah sibagoe pertemuan nyang meulekat persaudaraan dunia wal akhirah. Salam ma'as salam kembali geutanyoe haturkan, geutanyoe kirém sesuai alamat pula kita alamatkan dalam leumong sidroe aneuk yatim nyang diberikan keumuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang meurupakan pimpinan dari segala hal yang ada setelahnya ada, yaitu alam seluruhnya. Beliau merupakan pemimpin revolusi alam. Sebagai pimpinan kenabian, juga beliau memiliki pangkat tertinggi kenabian dan kerasulan. Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga salah dan salam geutanyoe lakée nibak Allah. Kiranya rahmat sejahtera, gaséh sayang Allah selalu Allah curahkan kepada yang mulia Habibina wa Syafi'ina wa Dzukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta kepada keluarga dan juga para sahabat beliau sekalian. Demikian hana tuwoe doa geutanyoe takzim istimewa kepada alim ulama, baik itu ulama nyang na bansigom bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, istimewa, bil khusus kepada alim ulama Aceh. Sabe geutanyoe doakan, mudah-mudahan alim ulama nyang na di Aceh sabe diberikan perlindungan khusus oleh Allah berupa kekuatan dan kesehatan, sehingga dapat neubimbing geutanyoe kepada jalan yang benar, iktikad yang benar, di bawah tampung payung Ahlussunnah wal Jamaah. Mulia, istimewa, kemuliaan kepada ureuëng syik geutanyoe, gurée geutanyoe, selaku pimpinan dayah Raudatus Salam, Serambi Aceh, di Kecamatan Makmur, Kabupaten Bireuen, ya, serta dengan keluarga beliau sekalian, itu pula sama-sama kita doakan gurée geutanyoe, Walid, serta keluarga selalu diberikan ketabahan oleh Allah, juga neumurahkan akan rizki, demikian diberikan kesehatan sekeluarga dunia wal akhirah. Mudah-mudahan Walid beuneubri kesabaran oleh Allah dalam menjalani roda pendidikan keagamaan, yaitu nibak dayah geutanyoe nyang mulia nyoe. Itulah butuhnya persatuan dan kesatuan dalam gampông untuk menyokong tempat-tempat agama bék sampai maté. Karena apabila dayah nyang kana iteumé maté, nyan preh azeueb Allah. Nyan bertubi-tubi geulhom bala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena kenapa? Dayah itu merupakan wadah, di mana di dalam wadah tersebut tertuang semua yang termaktub di dalam syariat agama Allah. Teumpat ploh ulée aneuëk geutanyoe, ha, teumpat pasok akan ilmé nyang sibagoe pondasi dasar, itulah dayah. Makanya, tugas geutanyoe, peutinggi-peutinggi pemerintahan tingkat gampông, berikan dukungan, ajak masyarakat, bukan hanya aneuëk miet, ma dan yah aneuëk miet juga kita serukan untuk belajar, yaitu bak dayah. Bék sampai seungu dan maté dayah. Nauzubillah. Ya, tapeuramé, geutanyoe nyang peuramé. Bék sampai rhot ngon saboh kalimat ulama, ureuëng tuha awai, alim, "Buya krueng teudong-dong, buya tamong meuraseuki." Nyan le that geucok, geupeutakwi kalimat nyan, geuartikan, ditafsirkan, meunyoe na linto barô nyang tamong meukawen keunoe, sukses. Ya, linto barô nyang tamong keunoe sukses. Artinya, ék geubloe moto nyang bak geureuja, peugöt rumoh ubé raya. Nyan apa-apa beuo nyang na lam gampông geutanyoe, duek bak peuntée jaga geupeugah teuk, "Buya tamong meuraseuki, buya krueng teudong-dong, bupuhan teudong mambeuo." Keumpeuen geutakwi nyan. Ha? Nyan buya krueng teudong-dong, buya tamong meuraseuki nyang bab agama. Pakon jeuet geutanyoe nyang di sampéng dayah tinggai? Meusimalam hana deuh. Kon hinoe, bék salah. Kon hinoe. Hai tapeugah haba hinoe, kiban taboh cuntoh hinoe. Pada rencana hana woe droe keu Meulayu. Ha? Idéh palaén. Nanggroe ngon nanggroe toe langét peurtama deh. Lagée di Aceh Utara. Ilôn diundang dakwah bak saboh dayah. I sampéng dayah, ureuëng han ék eu dayah. Nyan soe tapinah? Peue tapinah dayah, peue tapinah gobnyan. Kan peunyakét? Gawat, gawat. Oh, takira cit karab umum ureuëng na cit nyang beungéh keu dayah. Keu teumpat-teumpat maksiet dan udeb beungéh nyan, bék keunan. Ya, gadôh dayah nyang keubala teungku. Lagée gadôh ulama. Gadôh ulama, gadôh dayah, rab saban. Rab saban, teungku meutuah. Maka jih bék sampailah. Ya, mari kita berbaik sangka, berikan dukungan. Alhamdulillah. Lôn tuan pun trok keunoe bunoe, hana meuteumé duek dan cerita panjang lebar deungon Walid, maka lôn pun hana lôn tuoh kiban kondisi dan situasi seputaran droeneuh, nyang turi droeneuh, nyang tuoh droeneuh, maka sama-samalah geutanyoe tameugét-gét até, dayah nyoe beu udeb. Bék cuma aneuk tajak jok keunoe, tanyoe pun cari dalam seminggu, misalnya satu malam, dua malam, untuk hadir, belajar akan ilmu-ilmu pengetahuan agama. Bék sampai treun bala. Droeneuh watée tapeugah bala, silo keu droeneuh bak tapike, "Halah, balan, paléng-paléng banjir." Kon nyan kan? Droeneuh pike ka abéh banjir. Na lom. Man entah keunoe teuk, entah i teupeu wét ho laén nyan hana teupeu. Nyoe. Nyoe menjelang Ramadan, Umi, menjelang Ramadan nyoe akan geuyok-yok ilée lé Allah, hana teupeu nyoe. Pajan? Geubersihkan mandum ulée-ulée jahé, ya, ulée politik, ulée mita rezeki nyan. Hana pike keu agama, agama kolak-kolak aju ban galak droe, ha, neupreh, neupreh geuyok-yok lé Allah. Han geubiarkan nyan lé Allah. Trok buleuen mulia, nyang hana béreh, nyang geusingkirkan oleh Allah. Oh, na tapeugah teumpat ibadah, na roh péng sabe, geulho. Geulho. Man teungku seumijit tapeugah, nék seumijit na. Man meunyoe dayah teungku seunteuet, ateueh roh péng hareuem, preh siap-siap teungku meutuah. Ilôn jeuet keu peunonton mantong. Yo, han that lôn peuleumah meuri lôn kan, sabab tiep-tiep malam lôn meudoa, lôn meulakée bak Allah, "Ya Allah, nyoe bumoe Aceh, bumoe keuramat, ya Allah. Jangan Engkau biarkan sesuatu dibangun di ateueh tanoh Aceh nyoe, yaitu dengan péng daripada hasil uang sabu, ya Allah." Lôn hana lôn turi, ya Allah. Droeneuh Maha Meungeutahui. Ya Allah, apabila memang nyoe di ajang lahirnya mujaddid, maka, ya Allah, bersihkanlah tanoh Aceh, baik itu tempat-tempat ibadah apabila meujampu ngon péng hareuem. Lhoh, ya Allah. Lhoh. Nyang ke jameun ka tapeugah kan? Dipike hana soe teupeu, ilôn lôn teupeu. Cuman hari ini kan apapun yang kita bicarakan itu diminta bukti. Tanyoe ka tinggai lagée tinggai di Jakarta, nyoe ka saban. Cuman Umi, harapan, nyoe baru pembukaan, teuk panjang lebar akan tabicarakan, dak harapan lôn bék neuwoe lé. Karena meunoe hai kon masalah teugi lôn jak deungoe nyoe, oh, bék neuwoe, Umi neudeungoe lôn peugah haba. Nyoe neubeudôh neujak woe mandum beh neupeue lôn. Hanya meutuah. Bék enteuk neupike kan ada pendakwah misalnya geuwoe penonton nyang hana geuteupeue peugah lé kan. Irok makin carông kupeugah haba. Meunyoe teukeudi 15 minét lôn peugah haba neubeudôh neujak woe mandum, nyan lôn tamah seumangat lom. Ubé-bé raya, lagée lalée pinah kamera ikeue kan, lôn keu jeuet kamera lôn peugah, "Hai kaum muslimin seluruh Aceh, nyoe keuh neukalon kiban peunduduek gampông nyoe Leubu dakwah jak woe ureuëng." Nyan ban saboh donya ureuëng nonton, hana jeulaih lé Leubu nyang berarti. Memang hana jeulaih. Pih meunan hana woe jeulaih. Nyang meunan ureuëng syik meutuah nyang berbahagia. Takdim kemuliaan istimewa kepada gurée geutanyoe Bapak Imum Syik Masjid, panitia-panitia masjid, serta gurée ulôn tuan Cut Abang selaku panitia pengatur dalam kemasjidan Leubu yang cukup istimewa. Takdim kepada ureuëng syik geutanyoe bersama mewakili, kon mewakili, menjabat sebagai pimpinan kecamatan, yaitu Bapak Camat. Luar biasa. Asai ka lôn peugah haba dakwah asai hadir gobnyan, hana lôn tupat peugah seumangat lôn. Ya, memang hayeue, Bapak Camat Leubu beliau awai. Memang karena ka Makmu, ka pinah keudéh u Gandapura. Kon Makmu gobnyan. Maksudnya tempat beliau menjabat itu sudah makmur kan? Luar biasa memang beliau. Beliau sangat mendukung tempat-tempat agama lôn kalon. Di mana pun lôn tuan dakwah meunyoe seputaran Gandapura dan Makmur nyoe tetap hadir beliau. Luar biasa. Sang bunoe meunyoe hana hadir beliau 5 minét, 15 minét jak woe keudéh. Ya. Lôn tuan malam nyoe sebenar jih hana lôn cok jadwal dakwah, Teungku meutuah. Ya. Karena malam nyoe na jamé istimewa lôn di gampông, dakwah cit di kamoe Abi Yusri Putéh. Ka lagée nyan peugét perjanjian di kamoe, berarti lôn jemput, lheueh makan minum, lôn peuramé, lôn peungon beliau. Sebagaimana lôn tuan ketika dakwah di seputaran beliau, di Pasi Rawa, di Pidie, Pekanbaru, beliau tetap mendampingi. Ya, ureuëng syik geutanyoe. Cuman bunoe ban lôn bel neupeugah lé beliau, "Lanjutkan. Adoe meutuah, lanjutkan." Ka lôn beurangkat lah keunoe. Jadi, bék teuh sang-sang tapeulikot beliau. Nyang meunan ureuëng syik lôn nyang meutuah, ya, nyang berbahagia. Dari tanyoe pih tameuli ka teulat. Jadi lagée arahan Bapak Camat bunoe, hana putreb that, dakwah hana lé poposa. Ya, dan popo sibla 48 ka jipiôh. Bék yon hana treb-treb tapeugah. Mi nyang meutuah, ayah yang berbahagia, bandum hadirin yang berhadir, bandum hana mungkin lôn tuan ucapkan satu persatu, tapi tidak pernah lupa saya ucapkan takdim kemuliaan kepada Teungku Imum Gampông geutanyoe yang mulia, Bapak Geuchik yang turut berhadir dan meramaikan acara geutanyoe malam nyoe, dan perangkat-perangkat desa lainnya, walaupun hana hadir droeneuh nyan kadang na kesibukan. Kita maklumi bersama. Ya, mudah-mudahan perangkat-perangkat gampông geutanyoe semuanya selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, serta hadirin mi dan ayah yang turut berhadir nibak malam yang berbahagia nyoe. Ureuëng syik meutuah yang berbahagia, nyoe geutanyoe patut bersyukur kepada Allah dari karena Allah masih memberikan kesempatan hudeb dalam buleuen Syakban yang mulia. Berarti meunyoe dari ilmu hisab, mungkin tidak lama lagi buleuen Syakban nyan akan geutanyoe masuki dalam suasana atau nuansa Ramadan yang begitu mulia. Makanya taceukat ilée mi, keumbali peue ilée dah, dah. Hana paih. Kon geupeugah ayong-ayong meunoe Teungku putéh, hana putéh keu ayong Teungku. Ha? Putéh keudroe, neupreh habéh dakwah neu-eu putéh. Ha? Enteuk tapeutupat nyan Umi karena watée pih tanyoe ka tanggong that. Mita peutupat dan nyan enteuk, han teumé peugah laén. Umi na roh sembayang tasbih baroesa? Ci tinyok jaroe Umi siga keumangat até lôn, soe-soe na sembayang. Hana soe tinyok. Satu, dua, ya Allah, nyang ka keunong rematik, ya Allah. Dua droe nyang ka keunong lagée abah nyan. Nyang keunong gula na dua droe. Kolesterol, rematik. Nyang teuga-teuga hana payah. Eh? Neupreh, neupreh. Hana pu yak khem-khem malam nyoe. Na neu-eu siga, pajan ka neuseumayang, neupreh-preh, siga neuseumayang, neurukuk keu ukeue beuneubeutéh lôn. Nyan dum ka geubri peunyakét lé Allah. Watée teuga tan tingat keu ibadat, watée sakét. Watée sakét, layaknya orang rukuk itu kan, Allahu Akbar, keunoe. Nah, itu ni karena beu-o watée muda, watée teuga beu-o dan hana galak neu keu ibadat. Nya watée sakét, tingat keu ibadat, iya keu Allah, baru mulai rukuk, Allahu Akbar. Itanyong nigom nyang peue model barô? Nyan model sakét. Ha, hana peue teumayang ngon Allah, Umi. Neubri keuseumpatan udeb, artinya Allah geuneuk bri keu geutanyoe, yaitu jalan. Apakah geutanyoe keuneuk abéh umu? Umu hana tateu'oh, Umi. Kadang-kadang lé tasalat tasbih, lé tamohon amphon keupada Allah. Banyak syedara-syedara kita lam buleuen Syakban geuwoe bak Allah. Ini kalon alim ulama daerah droeneuh sinoe di Leubue, luasan kubu dan meulakée bak Allah beuneuteurimong segala amal ibadah abon nyang ka neuwoe bak Allah. Nyan weueh teuh, Umi. Nyang kalon alim sidroe-droe geucabot lé Allah, geucabot lé Allah, tinggai teuh geutanyoe nyang reuteuh-reuteuh nyoe. Jipeugah igoe mang keunan reutak-reutak droeneuh, reutak lôn pat jeuet taharab that. Nyoe u peuteuen. Tuha kon muda tan. Ka tacut cok tasupot keudeh dum. Lagée reutak-reutak lôn nyoe pane na droeneuh. Dum alem ka geucabot lé Allah, peue tapreh Aceh. Makanya sering saya himbau lewat dakwah, geutanyoe Aceh bék lé lah bertikai sesama sendiri. Nyoe ngon ajang partai mantong ka tameukelompok-kelompok. Tadi nyoe galak. Ya, galak peuleumah ri. Memang wasiat Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh, luasan kubu droeneuh nyan. Neukalon teuk Teungku Putéh beuh, neukalon. Ukeue nyoe maséng-maséng peugah malem droe, hana malem gob. Trok, eh? Eh, tanyong-tanyong ureuëng beuet lah. Ante tateubiet keudeh peugah dayah jéh hana malem. Ideh hana tipu sapeue. Nya tapi keudroe tio. Alian meukelompok-kelompok. Nya ideh kelompok droe, nya inoe kelompok droe. Dari tingkat, apa kheun, pakar-pakar politik Aceh. Oleh nyan peureuté-peureuté geutanyoe nyang beuet-beuet kamoe kelompok. Peugét grup saboh. Ha? Dalam grup nyan hudeb ghibah, membicarakan, mencari tahu, cari-cari kesalahan orang lain, nyan bicarakan dalam grup. Peugah po nyoe hana paih, po jih hana paih. Ha? Sinyoe hana bereh. Terakhir meukelompok juju nyoe. Ieu atra nyoe tingkat gampông kamoe kelompok. Yang pro keu geuchik, yang pro keu imum, meukelompok juju nyoe. Peue tapreh? Tapreh anco ureuëng chik lôn. Makanya di ajang partai, apalagi kita kan menjelang pemilu untuk 2024. Dari jinoe kan sudah mulai mempersiapkan diri calon-calon legislatif. Ya, kali dah persiap. Yang perlu lôn tuan himbau dan sangat kita harapkan, bèk sampai terjadi perpecahan di Aceh cuma gara-gara pemilu. Idroeneuh nyang na partai blah deh neupeutheun partai droeneuh, ideh peutheun partai droe, ideh peutheun partai droe. Oleh meutam paké teuk. Bèk lé, bèk lé, bèk lé. Bak tapikir nyoe kenapa harus ada partai baru? Idroeneuh beudôh meunyoe memang ini kan ada ijtihad alim ulama. Ijtihad alim ulama nyoe meunoe. Kenapa? Karena beranggapan ulama nyoe wakah ngeutém peubuet nyoe keuneuk dong keudroe keuneuk peubuet keudroe ku kali nyoe. Itu anggapan ulama. Meunyoe menurut geutanyoe, ah, eh kuat deungoe idroe ku, neupeugah ju partai droeneuh saboh. Ibi. Ibi. Menurut ijtihad ulama, itu jalan yang baik menurut mereka. Kalau menurut kita memang itu kurang baik, ciptakan yang baik. Gunanya untuk mensejahterakan rakyat Aceh. Paling ubit uroe nyoe bisa direalisasikan undang-undang atau MOU. Nyan nyang peureulèe peugah. Bèk ideh cok gatéh keu dapur droe, ideh keu jih keu kelompok droe, ideh keu keluarga droe. Terus apa yang diharapkan, apa yang bisa kami rasakan lewat perdamaian? Hana. Maka jih barang kapeue jeuet neupeuteun-neupeuteun ju droeneuh, ilôn lôn meulakèe ju bak Allah nyang hana bèrèh, ya Allah neusampoh ju keudeh that. Meuseu nyoe panyang that janggot nyoe kiban adat janggot-janggot neupeuduek ju ngon ie nyang tiga ron ju. Habéh lalo teuteuteu peugeuteuan Aceh kah. Ya? Bèk lé meunan ureueng chik lôn, bèk lé meunan. Yang masalah neumupartai, neumupartai ju pih droeneuh. Cuman kepada masyarakat Aceh sering saya himbaukan dan dak jeuet umi, ayah, adik-adik lôn, abang-abang lôn bandum bansigom Aceh. Ini saya serukan. Apapun tingkah dan langkah ulama hari ini, apakah beliau terjun langsung dalam satu partai, jangan pernah kita musuhi. Nyan ingat kalimat. Ya, ilôn hana roh lam partai umi, bèk neupikir ilôn lôn ya kampanye partai, no, nauzubillah min dzalik, hana peureulèe ilôn. Ilôn hana terlibat dalam satu partai politik, apakah itu partai lokal atau partai nasional, apakah itu dalam satu komunitas atau pada ormas-ormas Islam, saya tidak terlibat apapun. Meusapeue hana roh lôn. Eh, peugah ya awak nyoe, teungku lôn droeneuh peu hana alumni droeneuh. Nyan nyoe peureulèe lôn jaweueb. Peureulèe lôn jaweueb tanyoe. Ya, bèk simpang siur lah kan. Karena ureueng geutanyoe lagèe Pak Camat peugah bunoe, teungoh galak lhôh teuh gob saja. Eh, hinoe ka tuwoe rhah bak punggong droe. Bak punggông gob ilhôh. Nyan bangsa teuh. Ya, hana alumni. Ini tolong ya, ini saya tegaskan. Lôn hana peureulèe alumni, teungku meutuah. Lôn beuet na dua boh dayah rayeuk di Aceh na lôn beuet. Man pakon hana tém dalam struktur atau persatuan alumni-alumni? Pakon? Saya tipe ureueng hanjeuet atô, teungku meutuah. Lôn. Tipe lôn hanjeuet iatô lé gob. Nyan tipe lôn. Apalagi untuk yak kih-kih atra hanjeuet. Beujeuet nyan hana roh lôn ju. Neuwot keu droeneuh ju inan. Hanjeuet lôn peugah habéh, teungku, beuh. Beukarna Allah, neutueng ie teumayang, neupeuduek Quran inoe. Lôn tijeuet meusumpah ateueh karna Allah. Bèk neupiké ka hebat that. Yak doktrin lôn nyoe meunoe. Ini menurut keputusan alumni beulagèe nyoe. Nyoe meunoe saya tidak lagôt. Nyoe lôn lagèe droe lôn. Teumpat meuneumat peunutôh bak alim ulama. Abu, nyoe kiban? Nyan hanjeuet, meutuwah, hanjeuet nyan. Hanjeuet, Abu? Hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet. Ma kiban, Abu? Babat. Teutap babat. Aneuk kan tiaat. Klarifikasi. Jinoe di Aceh. Ha? Ya teungku-teungku dakwah laén taeu peukateuen serangan ateueh lôn luar biasa, Umi. Kan gob, kan gob, bangsa droe teuh. Ban ka tapeugah kan, kita kan sering that neukalon na video-video yang sempat beredar ya. Asai teupèh kanot bu, teupèh pribadi, ibeudôh duek iteumeunak. Nyan neumat kalimat nyan. Nyang keunyang beugeuteueng. Jadi uroe nyoe pendakwah-pendakwah laén ka yo, yo dalam menyuarakan, takot teupèh bacut, teupèh nanti ka ihôi teuh lom. Ada banyak orang yang sok-sok menjadi pemimpin, sok-sok merasa bertanggung jawab. Oh, nyi itu hanjeuet, payah tapeugah meunan. MPU kön, sapeue kön. Ka sok-sok rayeuk ulèe nan. Ka aneh, aneh. Cuma ilôn kan meutamah le neulakèe klarifikasi, meutamah pungo kupeugah haba. Ilhab broh kuju. Ya, hana peue. Bèk neupiké droe na asai ka neuklarifikasi, ka neusumalèe lôn. Ka teumakot, ka meukot-kot. Oh, piôh syarah. Eh? Pajan lôn piôh dakwah? Meunyoe ruh ka teusuet daripada jasad, nyan barô piôh. Ha, ilôn tanggung jaweueb singoh di hadapan Allah. Maka ureueng syiek lôn, siplôh jaroe ateueh ulèe lôn meugadè, jangan sia-sia dan jangan jauhi para alim ulama. Oh, masalah uroe nyoe lé kembali tapeugah lom, oh, kan ka geuterjun dalam satu partai, itu ijtihad mereka untuk kebaikan, mesti lagèe nyan. Tanyoe nyang hana cocok, ciptakan laén, nyang penting bèk teupok. Bèk jiôh ngon ulama, bèk neuseup. Kok bahaya, na teuingat neu bahasa narit Abu di Blang Bladèh, na teuingat neu bahasa nyan? Bèk sampai teuh hana lé meunaruh hormat droeneuh kepada alim ulama. Oh, memang lôn hana keuneuk ikôt, bèk neuseup. Hana neuikôt nyan hak droeneuh. Nyan nyang lôn peugah. Ureueng syiek meutuah nyang berbahagia, mudah-mudahan ke Aceh ke depan lebih baik. Nyang hinan neuingat, apalagi ini menjelang Ramadan. Oh, kön lagèe lôn peugah, teungku, kan, pané nyoe, neukalon teuk untuk menyambut Ramadan. Na lapan boh kelompok di Aceh. Sabab kön ata lôn peugah kön, tapi lihat realita yang terjadi di lapangan hari ini apa. Kalau memang kalian bersatu, coba suarakan dan satukan suara umat Islam tu Aceh. Nyang hana agak ureueng. Até puasa. Idéh uroe makmeugang ka puasa. Idéh gob ka ipuasa, gobnyan goh lom geupuasa. Idéh ka dua puasa, gobnyan goh lom meulai. Nyan biasa na satu teumpat. 5 uroe, singoh ka meulai puasa. Nyan keudum cepat. Atra-atra nyoe pakon han turun tangan pemerintah Aceh dan. Kalau memang kalian memang bertanggung jawab tentang kesejahteraan rakyat Aceh, coba panggil petinggi-petinggi dan alim ulama semua, satukan, teubiet satu program dan keputusan di bawah arahan alim ulama. Puasa untuk Aceh jatuh pada tanggal pulen. Atau kita tunggu saja dengan cara ru'yatul hilal. Karena apa yang disampaikan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati." Berpuasalah kamu dengan kalon aneuk buleuen, maka taprèh di keputusan ulama. Nyang hinoe ya teuh bacut. Oke, sering lôn sampaikan kan. Nyang jeuet peugah teupeue, nyang jeuet peugah teupeue. Salah lom teuh. Hé. Itanyoe bèk meukumat jasa, Umi. Na muphôm jasa lé? Tanyoe usahakan udép nyoe bèk meukumat jasa bak gob. Nyan ingat. Lôn peugah kisah biôh. Umpama lam gampông nyoe, lam gampông nyoe, na sidroe aneuk dara cukup tari. Ha? Ikalon lé aneuk miet muda, lagak i dara nyan. Watèe teuneuk jak bak rumoh nyan memang gawat, aneuk dara meunyoe saboh lagak, nyan teutab iyah lagèe Haji Uma, brat. Hék bak tatamong. Karena aneuk muda nyoe rasa cinta yang luar biasa, ijak, ijak, ijak keunan, ijak meurumpok ngon ureuëng tuha, toe-toe keunan, geutanyong lé ureuëng tuha, "Si nyak nyoe dari pane?" "I kamoe dari Gurugok, Ayah." "Ma reuncana keunoe?" "Kamoe meujak pot bungong reuncana." "Pat?" "Nyang bak rumoh nyan na lôn kalon sidroe aneuk dara." "Ma ka meuturi ngon droe keuh?" "Meuturi na dua goe. Lôn lakée jak u rumoh sabe han ibi, meuka lôn jak di keunoe." "Ma ka teuitem ngon kah?" "Item. Meunyoe jih item, ka meupaloe. Pakon? Iyah jih cukup parah. Meunyoe haji uma geuwéng i tangen, iyah jih ngon tapak geulet." Han ka patéh. Bingkeng yah jih, dam deh ka jameun ka meukawen aneuk geuh. Karena yah hai meunan that lagée rimueng hana pampueng. Manggiban cara lôn galak that keu tinong nyan. Hana cara lah. Nyoe ka geuteubiet that yah hai, lagée i u lé ho geujak hom han teupeu lôn. Mak ina i rumoh. Oh, mak sang na inai inohan. Ijak ju aneuk muda nyan bak mak. Ibloe ju saté saboh bungkôh, anggur saboh bungkôh, boh pir, boh apel. Kebetulan keluarga pih keluarga ureuëng tidak mampu, kan ureuëng gasien that. Tapi kalangan ke bawah lah. Jaklah aneuk muda nyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyoe singkat-singkat mantong lôn peugah Umi. "Waalaikumsalam." "Ha, dari pane?" Kata nyang lima. "Lôn dari Gurugok, Umi." "Oh, peue na hajat?" "Hana Umi, lôn nak meujamé siat Umi." Nyan Umi seusoh mata peugah geuwoe lakoe geuh. Sabab bahaya meunyoe geuwoe nyan. Umi hana lôn tamong pih jeuet cit Umi, ai lôn jok nyoe dua neuk. Mampu nyan ureuëng inong meunyoe bungkôh nyan lengket, lengket. Ureuëng inong. Hana peue nyoe Umi kan, neupeutamong ju keudeh neupajoh. Nyoe na watée ni minggu-minggu keu lôn jak lom. Jeuet, jeuet nyan tajak-jak lom. Ya, ni bang kana bungkôh tajak-jak lom. Geucok ju lé Umi, plôh i dalam pajoh ngon aneuk dara. Teungoh-teungoh geupajoh nyan, geuwoe teuk suami geuh. Geuwoe lakoe geuh. "Assalamualaikum." Memang ureuëng bingkeng meunan bisaleuem. "Waalaikumsalam, tamong ayah." Nyan peue lé pat pajoh nyan? Gawat that, mewah-mewah that, boh kayèe hantom taeu bak ma teuka nyan. Saté lom. Idok ku barokan saté ku deungoe-deungoe gob peugah. Rupanya meunan hi saté. Awak ayah bèk lé neupeugah haba, ayah neupajoh ju mangat that, mangat that ayah. Geupajoh lé yah hai sampai meulabô misai-misai pajoh. Singoh ibalek lom aneuk muda nyan. Watèe hana yah hai. Imè breuh saboh sak, jak woe. Uroe keulhèe, ijak uroe Sabtu. Iduek ipiôh, itamong dalam. Teungoh duek-duek peugah-peugah haba, geuwoe teuk yah hai. "Soe nyoe, peubuet keunoe. Peue hana ka teupeu aturan nikah? Beudah beurangkat!" Geuteubiet mak, "Ayah, bèk neukheun teupeu. Keunoe ilèe, keunoe ilèe." Soe bri idin aneuk muda nyoe tamong keunoe lam rumoh? Bèk rayeuk that neumusu, bèk rayeuk that neumusu, ayah-ayah hai. Na teuingat neupajoh saté sampai meulabô misai baroesa? Na teuingat? Ah, boh-boh pir neupajoh nyang sampai huek nyoe, na teuingat nyoe. Nyan rasa aneuk muda nyan bah. Nyan lagèe tapeumaté gutèe, lagèe tapingkom gutèe ju gadôh beuhe. Ka meulayeue mèt-mèt ju ureueng agam. Manggiban cara, keuben deuek-deuek aneuk gob. Meunyoe teukeudi neuparoh ini itu segala macam, yue bayeue saté ngon peue tabayeue, kan? Meukon bajèe-bajèe, luweue-luweue droe tapeubloe, baroe ék tabloe saté nyoe. Nyan kiban cara, nyang bah iduek desa aneuk gob. Ka itupat rahasia lé aneuk muda nyan, itanyong lé aneuk muda nyan, "Umi, neubi idin Umi lôn jak maén siat." "Ho?" "Hai lagèe gob cit, ho ijak." Watèe uroe Sabtu keuneuk malam Minggu kan le tapeuleuh-peuleuh aneuk tanyoe kan. Pulo meunyoe menjelang Ramadan tu. Bunoe minggu terakhir tu. Ya? Aturan dah geupeugah lé yah nyang penting. Na istilah minggu terakhir, jak, jak peubuet maksiet laju. Meunyoe Banda Aceh luar biasa nyan, neujak taloe Rauf daerah Krueng Raya nyan. Allah Rabbi. Piôh syara tu. Nyan untuk menyambut Ramadan, nyan model. Lakèe teuh bak mai. Man neubi idin Umi. Tapreh lé siat nyoe, beu lôn tanyong bak ayah. Ayah, ilakèe ba aneuk dara geutanyoe. Ka lheueh kupeugah meujamé, han kubi meujamé. Nyoe ka ilakèe ba aneuk tanyoe lom. Ayah neubi ju si geu daripada ilakèe pulang saté nyoe kiban cara. Man nyoe ka tabi, han teupeue pajan ipuwoe, ka tabi puwoe bawai. Nyang keu bawai bacut nyan, nyan hinan los tanyoe. Kenapa ka meutanom jasa, carông gob? Nyoe hinoe meukeusut lôn nyang peureulèe peugah. Watèe tapeugah meunoe sang-sang hana galak teugibi bantuan keu rakyat Aceh. Kon nyan, Umi. Tanyoe watèe ka dok that tangut eumpeuen gob bi, ulèe-ulèe ju meugeusé lagèe ulèe gob. Bantuan cok ju, tapi tanyoe prinsip, ulèe, peumikiran, itu beulagèe droe teuh bansa Aceh. Nyoe bai peugah idéh ka mulai puasa singoh uroe, ka geubuet tanyoe puasa. Padahai tiep-tiep ukur Matalek tidak satu Matalek dengan Aceh. Nyoe hinoe persatuan geutanyoe akan retak. Ilôn dalam hal puasa nyoe bèk lé meukelompok. Tapi aneuk miet muda nyoe icok manfaat, Umi, beuneupeuté ilôn. Meukeusud jih aneuk miet muda bukan semua ya, sidroe dua, lhèe peuet, limong enam, tujoh lapan, sikureueng 10, 11, 12. Na aneuk miet muda nyang beu-o beu-o puasa jih. Ya kan? Igob ka mulai peugah pengumuman di Jakarta umpamanya malam nyoe. Kami dari Kementerian Republik Indonesia mengumumkan bahwa malam ini telah nampak kelihatan, ya, yaitu aneuk buleuen ka deuh, singoh ka mulai puasa. Gob nyang ikot-ikot pemerintah singoh ka puasa ladum. Ha? Aneuk miet muda nyoe, "Woi, pi rukok, Roy." "Tengok, hana puasa kah?" "I Jakarta puasa, i Aceh gohlom." Malam singoh ka mulai idum, ka umum. Malam keudua nyan, malam phon pemerintah, malam keudua nyan hana teumpat nyang gohlom traweh. Seuluruh Aceh ka mulai traweh, artinya ka mulai puasa sigom Aceh. Aneuk miet muda nyan, "Pi rukok, Roy." "Tengok, hana ka puasa ko." "Gohlom lé." "Mampu lé gohlom lé kah? Phon di Jakarta gohlom lé, nyan di Aceh gohlom lé, nyoe pat lom." "Idéh daerah Lhokseumawe kudeungoe gohlom lé puasa jih. Gohlom deuh aneuk buleuen." Lusa, lagèe sot lom. "Tengok, hana ka puasa ko." "Idéh daerah Indrapuri gohlom deuh buleuen." Até jih-jih hana puasa-puasa lom. Nyan beuneupeuté lôn nyang meuteumé ureueng-ureueng model meunan, nyan bèk lé tanyong ngon ayah. Bèk. Teuboh susu teumantong. Kiban cit teungku, tapeugah jih meunoe, i kah na peureulèe bèk puasa-puasa, ku huru kalôb jih keunan. Hana puasa lé kah. Nyoe tolong, hormati, dengan datangnya bulan suci Ramadan itu banyak hal yang harus kita buat. Umi meutuah ayah yang berbahagia, dalam hadis Rasulullah disampaikan, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran." Artinya, meunyoe geutanyoe seunang até tasambot datangnya bulan suci Ramadan, Allah akan geubri keuampunan ureueng syik lôn. Keuampunan nyang luar biasa geubri, artinya geutanyoe peulepasan daripada apui neuraka. Seunang hati, seunang hati datangnya trok buleuen suci Ramadhan ngon seunang, Umi, ngon seunang hati. Tapi seunang hati kon beurati meukat. Sabab bansa geutanyoe na seunang, sikôb seunang hati. Pakon? Ka jeuet kumeukat itu beu lom. Ie cupo jih, i kèe meunyoe Ramadhan biasa jih kupeugöt risol, ka mulai lom. Na nyang model teut peuleut, hai macam-macam deh, minta rezeki kan, kon hanjeuet. Maksudnya bèk meukait dengan sesuatu yang menghasilkan droe teuh. Senang hati dalam artian kita mempersiapkan diri. Pertama ilèe hati, bersihkanlah hati geutanyoe kepada sanak saudara geutanyoe, tetangga, jiran, keluarga, bersihkan. Bèk na lé cupa hati teuh kepada saudara, tasambot datangnya bulan suci Ramadhan. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Geupeuampon desya-desya geutanyoe sithôn nyang ka u likôt, ayah. Nyan meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi sempurna kita kerjakan, artinya taibadat lam Ramadhan, artinya geutanyoe na rôh taseumayang tarawèh dan tapeurayeuk dengan membaca ayat suci Al-Qur'anul Karim. Luar biasa, Umi. Nyan menyongsong Ramadhan, marilah sama-sama, Umi, tanyoe nyang mantong durhaka ngon ureueng syik, geutanyoe nyang mantong durhaka kepada suami, woe nyoe, Umi, woe nyoe, bèk hinoe. Hai meunyoe hinoe, meunyoe neutem pih jeuet cit, mai turi lé gob. Hai lagèe tanyoe peugah bab pancuri droeneuh. Teuh tapeugah bab pancuri na. Beuklam na gadôh tabunggah saboh. Tapeusapat ju masyarakat meunuri meunasah. Geupeugah pengumuman lé Teungku Imum. Lôn peugah pengumuman bacut, masyarakat ka abéh kumpul hinoe malam nyoe. Nyoe malam nyoe beuneuteupeu droeneuh tabunggah kak jih nyang gadôh baroesa ka meusoe-soe cu beuh. Nyan neukalon tu ureueng nyang seusoe-soe. Dan malam nyoe akan taterapkan huköm Islam. Bagi nyang cu tabunggah malam baroesa, teureukam CCTV, malam nyoe akan takoh jaroe. Nyan geubeudôh ju apa nyan geukheun meunoe, "Hanjeuet meunan tanyoe peugah huköm keudroe teuh. Ék na payah tatanyong lom soe pancuri?" Nyan meukeusud jih bèk sampai lagèe nyan, Umi, kita bayangkan. Oh, kita pernah lengking suara umpamanya, brat su teuh bacut, meudeuet su kepada suami. Sering dalam pengajian kita dengarkan pengajian lewat gurèe-gurèe teuh. Ureueng inong nyang cukup meupaloe, ureueng inong nyang mempunyai sifat ghadab. Nyan sering neudeungoe, bah lam ceramah sering neudeungoe. Ureueng agam na cit nyang meusifeuet nyan, tapi yang itu condong kebanyakan kepada kaum wanita. Ureueng inong. Man tanyong droeneuh, Teungku kiban, Teungku, ciri-ciri ureueng inong meusifeuet ngon sifeuet ghadab. Tanyoe hana saboh na, Umi, hana saboh na. Ha? Suami teuh hana saboh na, geumeukat kadang na pèng, kadang hana, kadang geukeureuja bak gob, gohlom na gaji, geuwoe. Geuwoe pih ngon Honda dre-dre nyan. Honda peutreun-peutreun pisang igli keunan. Hai lakèe meu'ah bak droeneuh. Lé teuntang lungkun keu droeneuh. Geuwoe suami diong, "Hék, hék," tawoe. Kadang-kadang watèe trok u rumoh, bak patéh lôn, watèe trok u rumoh nyan Honda, Honda model thon Soekarno. Sabab iji meunyoe model thon Soekarno nyan Honda, meunyoe taengkol keudroe payah udép. Kiban cit lé tapeudong ju tumpang dua, meunan tumpang dua ngon kayèe meunoe. Cok utông bak u, beunoe sumpom bak engkol. Udép sigoe. Jak teuk, mana teupeu maté, pat na kunci droeneuh? Kan pupok rumoh ju keu idong. Bup, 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 bup. Barô geuneuk treun, itumpang kieng lé ureueng inong. Peue na neupuwoe? Nyan brat ureueng agam, brat beuneupeuté lôn. Idéh bunoe kon siteungoh teuk tinggai seumangat udép. Lagèe nyan meurumpok peurumoh, barô gohlom geutreun Honda. Kai tumpang, peue na neupuwoe? Keu hai gohlom meutatreun, kan meusuji sigohlom treun neupeugah ju peue treun na neupuwoe, meunyoe memang hana neupuwoe, bèk lé treun gisa jawoh keudéh. Nyan nyang model-model meunan ureueng inong brat, brat. Na sidroe dua lhèe peuet na. Teuji hana inoe bak geutanyoe kan? Na bak gob mungken teuk. Kan suami teungoh geuwoe kon tatanyong ilèe ayah, na hék teutawoe ayah. Peue lôn cupet badan ilèe siat. Ladôm ureueng inong na iteubiet kata-kata nyan, meunyoe bak Honda na meulat bungkôh. Nyan teuk keujak ka meuteugrihieng-grihieng ureueng inong droeneuh kan, dak barang kapo inong, po inong gob, po inong tanyoe. Eh? Bèk teuk sang-sang tapeugah keu inong gob mantong. Watèe jak bagah keudéh, watèe ka isu Honda suami woe nyang bagah keudéh bak jak. Geujak keulieng nyang ilèe phôn. Bak geu raya bungkôh, "Ayah, na hék, na ayah, hék, hék." Meunyoe hék ayah, tatamong dalam, gaya bungkôh jih geuraba, tatamong jilé, tata peugah i dua aneuk. Gaya nyoe ilèe. Nyang kudéh bak dapu, suami ka geuduek geupreh, nai peugah i dua aneuk, rupanya eh geulimeuh ata nyan ilèe, napah. Nyan model-model meunan peurumoh, ka jeuet neucom teuôt-teuôt suami teuh nyoe, bèk sampai droeneuh han teumé rasa buleuen Ramadhan. Peugleh até. Oi, tanyoe pernah durhaka ngon ureueng syiek, inilah masanya. Tanyoe watèe geubi keuseumpatan udép keunan teuingat. Watèe geubi lôn mantong udép. Karena umur kan kita tidak tahu. Hana tateupeue tanyoe. Peu kheueh nyoe teungoh taduek-duek kadang meuninggai teuh? Ha? Kadang-kadang awai droen teulat lôn, kadang-kadang teulat lôn awai droen lom. Hana tateupeue. Bak taduek-duek kadang siat teuk, kadang bak tawoe nyoe, kadang singoh beungoh, kadang malam singoh. Hana tateupeue. Makanya coba bayangkan, pakon lôn mantong geubi udép lé Allah. Berarti Allah sayang keu lôn untuk tamong buleuen Syakban nyoe. Lôn geuyue salat tasbeh, geuyue mohon ampôn, kadang lôn jai that-that desya, keunan umi geuyue peusadar droe teuh. Oh, lôn mantong durhaka ngon ureueng syiek lôn, bèk sampai maté lôn dalam keadaan durhaka kepada kedua orang tua. Umi, kisah kub that jai, kisah umi meutuwah, tertuang dalam kitab-kitab para alim ulama. Na sidroe aneuk dara ban meukawen mantong. Ban meukawen. Durhaka kepada suami, durhaka kepada ureueng syiek, nyan di alam barzakh sabe disiksa lé saboh cicém nyang cukup raya, idong ateueh ulèe mi patok teuh. Treb nyan umi, sampai pajan, sampai na meu'ah bak lakoe, na meu'ah bak yah ngon ma, keujeuet hana peue manyang nyang durhaka. Beugét-gét suara umi. Akhirnya untuk memancing durhaka sebenarnya hana hék. Meuseu peureulèe tanyoe keuneuk durhaka kan, tanyoe keuneuk cok tiket-tiket durhaka nyan hana hék. Malam-malam, bak taduek-duek takheun. Meukaji até nyoe hék that umi, hék. Peulom geutanyoe hana saboh na i rumoh. Buleuen Ramadhan, jai geupeugah lé Pak Camat nyoe. Ta eu gob seunang bacut, han teunang taéh nyoe. Buleuen puasa, di mana ekonomi hari ini memang cukup parah. Parah. Ekonomi ya khususnya kita orang Aceh. Baik u luwa ho meuhana urusan, droeku u luwa dak meuji beudeuk mandum kita beutôi ureueng Aceh. Hana urusan droeku, maka jih sering peugah untuk Aceh. Watèe ta eu apa kheun nyan biji-bijian atau padi, nyoe kon gohlom sari panen kan, iék bacut. Watèe ka seuluruh ka panen, ka itreun yum padi. Tabloe ata gob meuhai, nyoe meuh. Nyoe kan karab puasa, ureueng meuceupet rezeki kan? Watèe dua uroe teuk keuneuk meumeugang, ka iék meuh atau itreun, bam itreun, pakon teuk lé ureueng peubloe. Ka lheueh geupeubloe lé ureueng mandum, ka iék lom. Nyan pih hana teunoe pih meuh nyan. Hék teuh masalah ekonomi ureueng nyoe. Jih kalon tanyoe. Nyoe mak meugang gohlom nasi geutanyoe. Eh? Kiban bajèe uroe raya aneuk miet. Teungoh tapike nyan. Malam teungoh taduek-duek keudroe teuh. Mak meugang gohlom. Ta eu di sampéng rumoh geutanyoe ipuwoe kolokah dua pintoe. Eh? Nyan darat ruweueng jendela jih tanyoe. Nyang ka meulihan teunang, iblih han teunang juan. Woe teuk, rupanya teungoh geuwoe suami geuh, deuh cit teungoh peutreun-peutreun nyan. Ngon peutreun-peutreun bak moto kan. Nyan suami-suami memang biasa meunan jih 19 ngon 20 jih, toto keunan. Meunyoe peurumoh 19 lakoe 20. Aneuk 20 san teuk meunyoe na keunong. Geutamong teuk lakoe geuh han teunang nyan. Meunyoe Honda pupok pintoe-pintoe jih tamong. Bram! Kheun lé peurumoh geuh, "Ayah, peue jeuet meunan malam nyoe tamong?" "Hana paih, hana paih." "Nyang keu ayah, pane paih?" "Itanyoe péng keu mak meugang hana. Ha, di mana aneuk miet ipat lom uroe raya ikeue nyoe. Ha, panyang that itanyoe mantong panyang ukeue nyoe, watée, tapi péng uroe nyoe persiapan tanyoe hana." "Eh, neu kak nyan, kak nyan, aneuk tanyoe kan, aneuk tanyoe." Hai memang ada tampé rumoh nyan kuwoe, kuba ku. Iro kusi kidai keunoe si hana paih ulée ku. Kuwoe kak nyan teungoh geupeutreun kulkas, meutamah hana paih. Geuduek dua-dua geumusyawarah dinan. Pane péng memang geucok. Urusan gob. Pane péng memang geucok. Urusan. Ila kopi pah. Oke, teujelok ku nyan. Péng hana beutôi. Nyoe, nyang ureuëng inong pantang that peugah meunan, jih sigok-gok geupeuteumon droe keujeuet. Bah kheun lé lakoe geuh, nyan péng hana beutôi. Kheun lé peurumoh, nyoe. Hana beutôi péng. Peue peunan beutôi nyan? Awak meureunoe cing kalon nyang ubena ureuëng teungoh krisis that masalah ekonomi. Gobnyan ka leukah geudoe, nyang hana beutôi péng beuneuh patéh keu. Geujak teuka nyan gét tanyong bak ureuëng laén lom. Hai, kak nyan beuklam geubloe ka leukah, geupeugah ila kolong péng hana beutôi nyan. Geukheun lé kak nyan, péng hana beutôi kiban, phon soe jih peue péng ka abéh pajoh tikoh kiban. Hana muphom, maksud jih béklah berburuk sangka. Gob ibloe moto, bah ibloe keudeh. Gob ibloe honda barô, bah ibloe keudeh. Itanyoe beugöt sangka mantong, bèk brôk. Nyan tapeugah teuk buleuen Ramadhan hana lé teungku meutuah kareuna Iblih. Iblih ka abéh geuikat lé Allah Taala. Kiban muphom lé geuikat Iblih. Eh, bang geuikat Iblih hana, itanyoe kadang droe teuka jeuet keu Iblih, peue ikat lom. Na model-model suami lam Ramadhan peuduek Indomie lé jakrong nyan na. Model peutamong yong ma lam kamba na. Nyoe hati-hati umi meutuah yang berbahagia. Makanya kita sambut bulan suci Ramadhan dengan penuh keikhlasan dan keimanan ureueng syik meutuah yang berbahagia. Neukalon syair ureueng tuha geutanyoe jameun hana teusonan kak nyan. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan, mari kita lakukan, walaupun lapar dan dahaga, itulah perintah Tuhan yang wajib kita lakukan, yang sabar yang takwa baginya dapat ampunan. Ureueng syik meutuah ayah yang berbahagia, mari sama-sama kita sambut bulan suci Ramadan dengan penuh keikhlasan dan iman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Umi yang meutuah yang berbahagia, bak sa Ramadan, bak sa Ramadan, nyan brat that godaan umi. Geutanyoe suami, nyoe himbauan, himbauan. Tanyoe para suami, beuhana lagak jeuet peurumoh tanyoe. Peurumoh tanyoe, beuhana lagak jeuet. Lam Ramadan watèe ureueng inong ka geubeudôh keuneuk jak manoe, bèk lé neusangak, rumoh ka jeuet neuteubiet. Nyang beuneupatéh, nyang beuneupatéh. Sabab mupaloe, buleuen Ramadan, tanyoe peurumoh teuh hana lagak. Tapi buleuen Ramadan, watèe geuteubiet imon nyan cukôp lagak. Sang bak mata teuh lagèe Preity Zinta keu sang. Hana mu'oh, nyan cit ka na, nyan cit ka ipeugah. Nyoe meunoe, nyoe meunoe, nyoe meunoe. Meunyoe iék birahi, nyan bateue pahala puasa. Hati-hati, ya. Sa, sa dua nyan biasa cukup teuga pengaruh umi. Godaan luar biasa bak sa. Ya. Makanya bak sa Ramadan nyan biasa tanyoe kayém tuwoe, biasa. Karena baroe ban tapajoh makanan mantong baroe kan. Cok uroe baroe mantong tapajoh makanan. Tiba-tiba cok uroe nyoe ka hana tapajoh makanan lé. Sang mantong lagèe baroe meunan. Lagèe tanyoe meunoe umi. Malam nyoe mantong taéh ateueh tika, mantong taéh ateueh spring bed, mantong na keuleumbu. Tiba-tiba singoh ka mubèe tanoh watèe taéh. Nyan memang ureueng maté mi, gohlom geuteupeue droe geumaté. Watèe geubeudôh, peujeuet ka hana lé spring bed, ho ka keuleumbu lôn, ho ka nyoe pakon tanoh, nyan teuk akan teubaca keudroe, baru geuteupeue, oh, berarti lôn ka laén alam. Nyoe lagèe nyoe cit dalam puasa umi. Sa Ramadan nyan seolah-olah tanyoe mantong lagèe baroe, mantong jeuet pajoh makanan. Maka jih, ureueng-ureueng tuwoe lam Ramadan itu geupeumeu'ah lé Allah. Lagèe tuwoe, hai geutanyoe, geutanyoe kan sering tuwoe lam Ramadan. Ladôm tuwoe, pajoh ju bu, poh sikureueng beungoh lagèe biasa kan nyan ju. Pajoh ju bu lé geuboh bu padum kongkot nyan, lé geupajoh geutamah lom sigoe teuk, lé geutamah lom. Kheun lé gob, kuah-kuah beuklam hana tinggai geutakat kuah-kuah nyan abéh ka gleh mandum. Teunyang lé gob hana neupuasa droeneuh, Allah tuwoe. Kiban tuwoe nyan. Tikan yong ma ka sidroe teuh tuwoe nyan. Nyoe maka hati-hati ureueng syik lôn dan geutanyoe-geutanyoe umi, adék-adék lôn ya, nyang gadis-gadis, aneuk-aneuk muda, nyan bak sa Ramadan beuneupatéh lôn, bak sa, sa dua Ramadan, nyan cukôp teuga peungaroh. Aci neujak bak dapu sigoe beuneupatéh lôn. Aci neujak bak dapu, taeu peurumoh teuh teungoh ineuk rhah pingan, kana? Peurumoh teuh ineuk rhah pingan, kana sabon Sunlight, warna ijo, muble keudéh ijo. Watèe geuplè sabon Sunlight, sang-sang bak mata teuh lagèe sirop marjan beuneupatéh lôn. Nyang ban peungaroh watèe sa Ramadan, nyang ka jeuet ulôn peugah lom nyang hana peunteng that bèk neuduek i rumoh. Sabab peungaroh gawat that nyan, hai meunyoe Sunlight sang-sang sirop bak mata teuh. I lewat keuraleueb sang aneuk kurma bak mata teuh. Keuraleueb. Hayeue Iblih, Iblih watée ineuk seutét hayeue that-that. Iteunyok teuh, "Ya Allah, sayang aneuk kurma beuklam, soe tiek-tiek inoe." Padahai keuraleueb. Nyan hati-hati bak sa Ramadan biasa sering teujadi nyan. Maka jih hana penting-penting that geutanyoe, kepala-kepala keluarga. Marilah kita hiasi Ramadan sesuai sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leubeh-leubeh watée malam beudôh sawo lé phon, malam phon. Ladôm geutanyoe meunoe, sabab puasa jih wajéb phon niet mim dua. Ayah berbahagia, malam nyan niet bék tuwoe. Deh lheueh tapajoh sawo. Lheueh tapajoh sawo. Dak meujeuet sawo nyan cit bak akhé, Umi. Karena Rasulullah neupeugah sineugét-neugét sawo itu di akhir. Akhir waktu meumakna poh peuet atau siteungoh limong. Nyan paleng gét sawo. Bak sawo na neubi hikmah lé Allah berupa syafaat daripada pajoh bu sawo. Nyan luar biasa, Umi, bék sampai hana. Walau dengan seteguk air. Niet nyoe keu sawo untuk lôn puasa singoh uroe dalam buleuen suci Ramadan wajéb ateueh lôn karena Allah. Nyan niet. Lheueh niet nyan, enteuk meunyoe memang nyan jeuet keu niet puasa, neusambong ju keu niet puasa. Meunyoe hana lom niet puasa, bék ragu-ragu, "Oi, lôn ka lheueh idéh." Hanjeuet, jéh niet sawo, nyoe niet puasa. "Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala." Ya Allah, sengaja lôn niet puasa uroe nyoe, ya Allah. Lam buleuen suci Ramadan, ya Allah, neubi hikmah. Neubi, "Ya Allah, beu ék lôn puasa." Nyan tamah ju doa inan. "Lôn puasa karena Droeneuh, ya Allah." Hana treb, ka imsak, lheueh imsak, azan suboh. Nyang hék teuh ureuëng puasa salah geutakwilkan, salah geuboh arti, geuboh makna. Karena dalam hadis Rasulullah neupeugah, "Éh ureuëng puasa itu ibadat." Éh ureuëng puasa ibadat. Jadi, gobnyan malam ju lheueh geuseutat pajoh bu sawo poh dua, geuéh ju inan kunci pintoe-pintoe, limbot ngon ija limbot ju ngon gok kong, pajan geubeudôh, watée karab buka puasa beudôh. Nyan cukup mangat puasa lagée nyan, Umi. Ladôm na nyang model puasa, hana seumayang. Puasa meutai gobnyan, kok gron puasa. Sembayang tan, kira-kira pat neuk peuduek nyan? Nyang kadi tolong diperhatikan, ya. Ka lheueh taniet puasa, Umi, sembayang suboh. Mi, neuingat kalimat geusampaikan lé alim ulama bak lôn. Ék lôn tanggong jaweueb donya akhirat. Neuingat saboh. Geutanyoe meunyoe meuhajat keu gasien, geutanyoe meunyoe meuhajat keu gasien, éh lheueh sembayang suboh. Nyan meuhajat keu gasien nyan. Hana peunueng doa beukaya. Pula meuteumé lingkeu tuboh teuh lé mata uroe nyan. Iék mata uroe gohlom teubeudôh. Maka jih lheueh sembahyang suboh usahakan bék beudôh. Oh, bék éh. Nyan kan keucukôp gét tanda haba lôn kan bék oh nyang silap teuh. Bék éh. Lheueh sembahyang suboh bék neuéh. Meunyoe meuhajat